অলি আল্লাহর নবীরে দেইক্কো না? ইবা হদে, হাল্লো কি হসঅ? হ্যাঁ, রসুলর রক্ত পাক পঞ্জতনর একজন। আল্লাহর নবী কাবা শরীফত জর্ম গ্রহণ গরগি দে, থালত লাকিয়েরে নুরুন নবী জমজমর ফানি দি আঁই আলীরে গুসুল দিয়্যে। আবু তালেবে জিগ্যেস গরেদ্দে, হযরত আলীর আব্বাজান, তুঁই আঁর ফোয়া আলীরে গুসুল দিতা লাইগ্যো দে? হদে আলীরে আঁই নবীয়ে গুসুল দির, আমি রসুল যেদিন দুনিয়ার থেকে চলে যাব, হযরত আলী আমাকে গোসল দিবে। তইলে হইলে জানার মতো জানের, হইলে চিনার মতো চিনের। চিন্তা গরো। বড় গরি সুবহানাল্লাহ ন হইলে। তইলে ল। আঁই চিন্নি, হদে তুঁই এই বেগে হেয়াল গরো, আখেরি, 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 আখেরি মুদা মারি দি। আলী, তুঁই যেত্তে নুরুন নবীরে চিন্নো বিলে হর, অয় নে? হদে, অয়। অই অমর রদিয়াল্লাহ, তুঁইও চিন্নো? হদে, অয়। হদে, অনরা ঢাকত আছিলা দে ন, নবীর হাঁছে হাঁছে লাগাইন্যা আছিলা? হদে, অয়। হদে আল্লাহর নবীর দাড়ি মোবারক কয়টা সাদা হইছে, চুল মোবারক কয়টা সাদা হইছে, মোহরে নবুয়ত ইবা, অই আঁরার ইয়ান মেরুদণ্ডর আড্ডি, হন মেরুদণ্ডর আড্ডির ভিতর ঢুকাইয়ে, মোহরে নবুয়ত ইবা কি রকম আছিল, এডার মইধ্যে কি লেখাইন্যা আছিল, আল্লাহর নবীর জোগল মোবারক লাগাইন্যা আছিল, না ফাঁকা আছিল? আঁরে হঅ সাই, বড় গরি হঅ। হত্তর ফরীক্ষাত ফেলাইয়্যে সঅ ওয়াইসুল করনী রদিয়াল্লাহ। নুরুন নবীর হোয়ান চুল মোবারক ফাইক্যে, সাদা অইয়্যে হঅ। ইতারা হদে, আঁরা তো চুল গইনতাম ন সাই। ওয়াইসুল করনী রদিয়াল্লাহ হদে, আল্লাহর নবীর 20 অইতে 21কান চুল মোবারক কি অইয়্যে? সাদা অইয়্যে, 11আনর উদ্দি আল্লাহর নবীর দাড়ি মোবারক সাদা অইয়্যে, মোহরে নবুয়ত ইবা হইল্যা আছিল, ইবার উদ্দি কলমা লেখাইন্যা আছিল। এইভাবে যেত্তে বর্ণনা দিয়া শুরু গইল্যো ওয়াইসুল করনী, অথচ হনোদিন ফেস টু ফেস নুরুন নবীর লই দেখা ন অয়। ওয়াইসুল করনীর এই বর্ণনা শুনে হযরত উমর আশ্চর্য হয়ে গেল। অবু কোনোদিন ফেস টু ফেস রসুল পাকর লই সাক্ষাৎ হয় নাই। যেভাবে বর্ণনা দিচ্ছে, মনে হয় আল্লাহর নবীকে দেখে দেখে দাড়ি মোবারকগুলো গনতেছে। আশেকর লাই নুরুন নবী দূরে ন। আশেকর লাই নুরুন নবী হাঁছে আই যাগই। ইয়াতাকাররাবুল আবদু বিন নাওয়াফিল, যে ব্যক্তি অতিরিক্ত নফল ইবাদত গরে, ইতে আল্লাহর হাঁছে যাগই। ওবা কঅ না। আর যিবা আশেকে রসুল অই যাই গই, ইবা নবীর কাছে যাই গই। যিবা রসুলর লাই ফানাফির রসুল অই যাই গই, ইবা নুরুন নবীর, বড় গরি কঅ না, কাছে যাই গই। তইলে হযরত উমর কদ্দে বুঝিতের কি, আঁরা কি আশেক, কত আশেক নুরুন নবীর ফারে ফর্বতে ফড়ি রইয়্যে। যারা আওলাদ রসুলরে ভালোবাসিবো, মাম মাতা আলা হুব্বে আলে মুহাম্মদ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম, জাআলাল্লাহু কবরাহু মাজারান লিল মালাইকাতির রহমত। যারা আওলাদ রসুলরে ভালোবাসি মরি যাইবো গই, আঁর নবী হদে ইতার কবর ইবা মাজার অই গেই গই। দুনিয়ার মানুষ জিয়ারত ন গইল্যেও রহমতর ফেরেশতা দি এই আশেকে রসুল ইবারে, কিয়ামত পর্যন্ত ইবার কবররে রহমতর ফেরেশতা দি জিয়ারত গরাইবো। যারা আওলাদ রসুলরে ভালোবাসি মারা যাইবো। তো একমাত্র আওলাদ রসুলরে ভালোবাসে দে হন? সুন্নি অলে। আওলাদ রসুলরে ভালোবাসে দে একমাত্র কারা? সুন্নি অলে। বাতিল অলে আওলাদ রসুলরে ভালো ন বাসে। যুদি ভালোবাইসতো, তইলে মসজিদে মসজিদে ইতারার ফাড়ায় ফাড়ায় আওলাদ রসুলর শোহাদায়ে কারবালার মাহফিল অইতো। হঅ না? অন না? ন ভাই। কারণ অই কারবালাত ভাগ অই গেইয়ে গই। খুদু আছিল এজিদি, খুদু হুসাইনি। কয় না? এজিদি, হুসাইনি। এজিদি আছিল 22,000। এরত্তুন 10,000 আছিল মলই। 3,000 মুফতি আছিল, 7,000 হাফেজ সাব আছিল। ইয়ার লাই মলই দেইলে ফঅল অই ন যাইয়্যো। জুব্বা দেইলে ফঅল অই ন যাইয়্যো। জুব্বা ফিন্দি ফিন্দি নামও বড় সুন্দর দিয়ে তৌহিদি জনতা। নাম দিয়ে দে কি? তৌহিদি। ইবা তৌহিদি জনতা নাই, ইবা যৌনতা অই গেইয়ে, খাম্যুয়া। বুঝছো? ইবা তৌহিদি জনতা নাই, ইবা তৌহিদি যৌনতা, মানে খাম্যুয়া। খাম্যুয়া মানে বুঝছো তো? ইয়ান আর বুঝাই ন দেরি। বুঝি লই ফেলাইও। ইবা তৌহিদি জনতা নাই, ইবা তৌহিদি যৌনতা, মানে কাম্যুয়া। এন এক্কান দিন বাদ নাই দে ফেসবুক ইউটিউবত এই জেনা, বলাৎকার, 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 ওই যৌনতা ইবা, এই ইবা। এই ফইজ্যন্ত আলহামদুলিল্লাহ হনো সুন্নি প্রতিষ্ঠানত এই রকম ঘটনা ন ঘটে। ও হলে বেহলে হনো দিন সুন্নির মাদ্রাসাত যুদি ঘইটতে দেয়, বুঝিবা ইতারার হনো জন অগ্গা এঁডে গলি গেইয়ে দেই। ঠিক না? হনো দিন সুন্নি প্রতিষ্ঠানত কেউ ধরা হাইলে বুঝিবা দে ইবা ওই ইতারার হনো উগ্গ্যা লেজ আঁরার এডে কি অই গেইয়ে গই? ঢুকি গেইয়ে গই, ওই জনতাত্তুন। হ্যাঁ? ঠিক আছে না? ইয়ান অইলদে মূল হতা। কারণ আঁরা সুন্নি আশেকে রসুল কিয়ামত ফইজ্যন্ত থাইক্কুম। আশেকে রসুলর দাম ইয়ান কিয়ামতর দিন তোলায় তোলায়, সম্মান, ইজ্জত, তাজিম, তাজিম। ভালাবাসা মজবুত লাগিবেন, ইজ্জতর দরজা বাড়ি যাইবো গই। হইমতো ন, ইজ্জত লইয়েনে মরিত ফারিবা। হুব্বে রসুল অন্তরত থাকা ফরিবো, নবীর প্রেম ইয়ান। আওলাদে রসুলর ভালবাসা ইয়ান অন্তরত থাকিলে, অলি আল্লাহর প্রেম ইয়ান অন্তরত থাকিলে, বুঝিবা দে কিয়ামতর দিন যে কুনু হলে বেকলে তোঁয়ারে বিয়াস্তত লই যাইবো দে, এরকম দলিল লসিয়ল থাই যাইবো গই কিয়ামতর দিন, ঠিক নে? ইয়ান অইলদে মূল কথা। তিয়াল্লাই ভালবাসা আওলাদে রসুলরে মজবুত গরি রাখিবেন। আঁরা ইহুদি নাসারাল্লাই ফল অই গেইয়ে গই। বড় আফসোসর বিষয়। অডা ফোয়া, এদ্দুর বারা ফইত্ত কমাই দে। সোঁ সোঁ যান নগরে। কমাই লাক, কমাই লাক। অই ভিতরে সোঁ নক্কানা ঠিক থাইলে অর। কিয়া মাথা বুলা নগরি গই বয়। ইহুদি খ্রিস্টানর লাই আঁরা সিরা ফল অই গেইয়ে গই। ইয়া ফেইসবুক, ইউটিউবর মইদ্যে দেখি দে, কয়েক দিন অইতে ধরফরার। মেসিরে ডাকে দে আব্বা। সাংবাদিকে ফুছার লদ্দে, "তোর বাফ ঘরত আছে দে ইবা কি রিবি?" হদ্দে, "ইবা ন, ইবা ন। মেসি আমার বাফ।" মেসি তার বাফ। মাইয়াফোয়া অক্কলে হদ্দে বাফ। আর উগ্গোয়া হদ্দে, "মেসি আমার স্বামী।" মেসি কেউ বাফ ডাকের, কেউ বাফ ডাকের, মাইয়াফোয়ায় ডাকের, যুবকে ডাকতেছে, যুবতীয়ে ডাকতেছে, আব্বা ডাকতেছে, কেউ বলতেছে, "মেসি আমার স্বামী।" তই মেসির স্বামী অইলেও উইতারা বাফ ডাকের, এই হাম এগুন ইতে গরি গেল গই হঁত্তে? এইসব হঅর নি? এত্তর হাম এগুন ইতে গরি গেল হঁত্তে বাংলাদেশত আইয়েরে? বুঝাইন নফারির ভাল্লা। ইতে বাফ ডাকের, উইবে মাইয়াফোয়ায় বাফ ডাকের, ফুরুষে বাফ ডাকতে, যুবক যুবতী বাফ ডাকতে দে। এই আকামটা অই আর্জেন্টিনাত্তুন এই কাম্মান গরি গেল গই হঁত্তে? আঁর তো বুঝত ন আইয়ের। এদ্দুর ফোয়া যে এডে লাই গেল গই। হঅন নি? আঁর বুঝত ন আইয়ের। হইল্লা গরি মিডিয়ার মাধ্যমে জানার দে, মেসি আমার আব্বা, গাল ফুরাইয়েরে ডাকে দে আব্বা। মেসি আমার আব্বা, যুবতীয়ে বলতেছে আব্বা। আর উগ্গোয়া হর, মেসি আমার স্বামী, এই মেসি তার স্বামী। হনো দিন ফেইস টু ফেইস দেহা অইয়ে না? নিশ্চয়ই উনি আহাম ইয়ান ইতে গরি গেল গই দে হঁত্তে, আঁরা তো হই ন ফারি। এইসব হঅর নি? মেসি আমার আব্বা। আফসোস, বড় লজ্জা লাগতেছে আমার এগুলো। মুসলমানের ছেলে, হুজুর তানা ডাকত আছে, "মান তাশাব্বাহা বিকওমিন ফাহুয়া মিনহুম।" যার লো যার সম্পর্ক, তার লো তার হাশর। ঠিক না? এই যে একজন ইহুদি নাসারা খ্রিস্টানের জন্য একজনকে একজনে মেরে ফেলতেছে, ঠিক না? ডাইরেক্ট মেরে ফেলতেছে। আর উগ্গো কুষ্টিয়ার ডাইরেক্ট ফাঁসি খাই ফেলাই দে, আর উগ্গো বিষ খাই ফেলাই দে, ছুরি দি, চাকু দি একজনকে একজন মেরে ফেলতেছে। আচ্ছা, কাল্লাই মরি যাওর দে, তুই কিল্লাই মরি যাওর দে? ও রসুলর সামনে যাইয়েরে থিয়াইত ফারিবো না? রসুলের সামনে দাঁড়াতে পারবে? আল্লাহর আদালতে কি জবাব দিবে মুসলমানের সন্তান হয়ে? আর উগ্গোয়া দেইলাম দে, ওদিন নাকি ব্রাজিল না খনা হারি গেই দেই। হারি গেই মানে? হ্যাঁ, হারি গেই দেই ব্রাজিল। যুবক যুবতী গ্যালারিত বেগ্গুন বইস্যে না খেলা চাইবাল্লাই? এহন বাংলাদেশে তো গ্যালারি অই গেই তো মাঠে মাঠে। যুবক যুবতী, হেরে গেল, সেই জইন্য মাইফোয়াগান কাঁদা কাঁদের দে। জোয়ান ফোয়ালে যাইয়েরে ইবারে বেরাই ধরি বুঝ দের দে, ন কাঁদিস। উইতে কর দে, জীবনত তোরে ধরিবার সুযোগ ন ফাইতাম। এই কাঁদাত্তুন এক্কানা সুযোগ অই গেই গই। কত্তর অবস্থাত আই ফোঁছি। হেনে ভাবতে লাইগ্যো না। মাইয়াফোয়া হাঁদের দে ব্রাজিল হারি গেই দেই। যুবক ফোয়ালে যাইয়েরে ইবারে বুঝ দের দে, ন হাঁদিস। উইতে হঅর দে, ধরিত ফারগি দে তোরে সার্থক। জীবনে তো এই সুযোগ আর ন আইস্তো। খোদার লানত ফুতর ফুতাইন তোরার উদ্দি। খোদার লানত। জীবনত তাহাজ্জুদর নামাজল্লাই বুড়ো এক্সপায়ার ডেইট গেইয়ে গই দে ইবারে হনো দিন রাইতর 4টা বাজে তুলিত ন ফারি। এক্সপায়ার ডেইট গেই গই দে এইল্লা বুড়া ফান সিগেট বিড়ি মাইল লইয়েরে উডিয়েরে বই গেই গই দে। বলন না। হনো দিন তাহাজ্জুদর নামাজল্লাই বুইর্গারে সেঁচরাই তুলিত ন ফারে, বিড়ি মাইল লই বইয়েরে কদ্দে মার। বল কইল ইয়ে লক টক দিয়ে গেই গই, মার কদ্দে টাঙিয়ে একজনে কাঁদর উদ্দি। মিলাদত আইলে যেন 2 সাফ্তা বাদ ফানি ছাড়ি দিয়ে। এক্কবারে নরম লুতবুইত্যা অই গেই, কিচ্ছু ন জানে, ফান আজল অইলে দে। বুইর্গা ইতে তুই শয়তান ফর্যন্ত অবসর লই ফেলে ইতেরে দায়িত্ব দি। খোদার লানত ফুতর ফুতাইন তোরার উদ্দি। আল্লাহর পেয়ারা মাহবুব নবীকে আল্লাহ সুবহানাহু তাআলা বলতেছেন, ইয়া রসুলাল্লাহ, কোনো বুড়া মানুষ যদি মারা যায়, দাড়ি সাদা হয়ে গেছে এরকম বুড়া মানুষ, বৃদ্ধ মানুষ যদি মারা যায়, তাদেরকে কবরে আজাব দিতে আমি আল্লাহর লজ্জা লাগে। বুড়া মানুষ অকলরে আজাব দিতে আল্লাত্তে কি শরম লার কর দে, বুড়োত্তে, বুড়োরে আজাব দিতে, যার দাড়ি কি অইয়ে? এইল্লে বুড়া অকল খোদারে শরমান না? অক্তর নুয়ান নাই দে, চার দুয়ান ইয়ান জাতীয় সংসদ বানাইয়ে, বুড়া অকল বই বই লুডু টানের দে, লুডু খেলের দে, নামাজ ন ফরের দে। চার দোয়ানরে জাতীয় সংসদ বানাই বুড়া অকল বই বই সাং মারি মারি কি খেলের দে? লুডু খেলের দে। অক্তর নামাজ যার গই দে, হনো খবর নাই। আল্লাহ এগুনুত্তুন আঁরারে হেফাজত গরক, আল্লাহ তারারে হেদায়ত গরক। বড় গরি কও না, বড় আফসোসর বিষয় ন? আফসোসর বিষয়। খেলার লাই মরি যার দে। এহন যেঁতা যখন মরি গেইয়ে হইতে ফাইত্যাম নঅ। ওরে, খেলা হঁত্তে আরগুয়ো হন আছে হন নাই আঁরা তো ন চাই, হইতে ফাইত্যাম নঅ। এই তো, তোরা তো মরি যান তাই গেছ গই। আর আর্জেন্টিনা আর স্পেন, এটার ভিতর কজন মরছ, কজন মরের, হারাহারি অই গেল গই। এহন খেলা নাই তো। বেগুন আঁর নবীয়ে কই দে 1500 বছর আগে খেলা হারাম, কিল্লাই কইতে নি? এ বলে বলে জুয়া খেলা চলত দে। রসুলে পাকে এনে নঅ কয় খেলা ইবা হারাম। বলে বলে কি চলত দে? জুয়া খেলা, জুয়া খেলা চলত দে। ইয়ার লাই আঁর নবী উনরে হারাম কই দে। আল্লাহ এগুনুত্তুন মুসলমানরে শুধরাইবার তৌফিক দান গরক। কিল্লাই মরি যার দে, দুরুইয়রে, কিল্লাই মরি যার দে? ছাদত্তুন ফরি মরি যার গই দে, বিষ খাই মরি যার গই দে। উন তো কবরত ফুছার লইতো নঅ, ঠান্ডা মেজাজে দোজখত লই যাইবো গই দে। ফুছার আছার উদ্দো লইতো নঅ, সময় নষ্ট গইত্যো নঅ। আল্লাহ এগুনুত্তুন আঁরারে বুঝিবার তৌফিক দান গরক। এক্কেনা বড় গরি কও না। গাল ফুরাই ডাকতেছে, মেসি আমার আব্বা, মেসি আমার, পুরুষ মহিলা, মেয়েও বলতেছে আব্বা, ওই পুরুষ ছেলেও বলতেছে আব্বা, আরেকজন বলে পুরুষ, ওই মেসি আমার স্বামী। অবুক, এই বাপডা হইনে, এই খাম ইতে আখামিয়েন গরি গেল গই হঁত্তে, আইল হঁত্তে, ন তো বুঝিলাম। যাক, ইয়ান অইলদে প্রাথমিক চিকিৎসা দিলাম দে। হ্যাঁ? ওই, এখন আর্জেন্টিনা জিতি পেলে বিরিয়ানি ফাগার দে। হ্যাঁ? ও, একজনে কই দে মেসি ইবা, আস্তাগফিরুল্লাহ আল আজিম। মেসি ইবা মুসা আলাইহিস সালাম অই ফিরি আইস্যে কর দে। এক্কা বড় গরি কও না, নাউজুবিল্লাহ। মেসি ইবা মুসা আলাইহিস সালাম অই ফিরি আইস্যে বিলে কর দে। যে কইয়ে আঁত্তে লাগে দে ইতের জন্মর কোনো মিক্কে সমস্যা আছে। বড় গরি কঅ, বড় গরি কঅ, ঠিক নে? মেসি ইবা মুসা আলাইহিস সালাম অই ফিরি আইস্যে বিলে কই দে। নিশ্চয়ই ইবা কোনো ইতের মাত্তো কন্ডম কোনো মিক্কে দুর্ঘটনা অইয়ে, কোনো মিক্কে জামিলাত ফরি গি। নইলে উগ্গা, এত বড় উগ্গা জলিলুল কদরর নবী, যারে আল্লাহ উগ্গা তৌরাত কিতাব দিয়্যে, কাল্লামাল্লাহু মুসা তাকলিমান, যে মুসা নবী আল্লাহর সাথে সরাসরি কথা বলতেন, হত্তর উগ্গা নবীর লাই কার লই মিলাই ফেলাইছ। উন বেগুন জন্মের সমস্যা ন? ন মাতিলি তারার সমস্যা। তোরা ন মাতর কা? নীরবতা সম্মতির লক্ষণ। ন মাতিলিও বাজি বইত আইবি। ঠিক না? আবার আরো বড় গরি, ঠিক না? এই ইয়ান অইলদে অদে অদে জাগাত যাই ফোঁছিবো। তইলে আইয়ন। বাফের খোঅ ছিঁড়ি গিয়ে গই ভাই। কাম গইত্তে গইত্তে, জ্বালা লইত্তে লইত্তে তলার লুঙ্গি ছিঁড়ি খো ফাডা অইয়ে কইত্তে ইত্যাম নঅ। মায়ে নিজের জান কোরবান দিয়ে, হরে সুরে কিচ্ছু নাই দে। হনোদিন মারে 5,000 টিয়া, 10,000 টিয়া দিয়ে এক্কান শাড়ি কিনি নঅ দে। ইতার বার বইনর জামাইল্লাই 8 মাইল, 10 মাইল ফতাকা সিলাই ফেলাই দে, হাজার হাজার টিয়া খরচ গরি গরি। কিরে বা, বুলর না? বাফে 1,000 গো টিয়া, 1,000 গো টিয়া, 100 টিয়া খুঁজিলে, তোর তো প্রতিদিন টিয়া লাগে না? এই ইয়ে বাফেরে জাঁজারা মাইল্লো দে। ইতার বার বইন জামাইল্লাই বিরানির ডেক ফাকাইবার লাই মানত গরি ফেলাই দে ডাইরেক্ট। ঠিক নে? খেলাল্লাই যে ব্যক্তি, এই! এ ওয়াজ তুই গরিবি দে না? আঁই হই দে উন উনছ না? তইলে খেলাল্লাই, খেলা মানি তো জুয়া খেলা। এক্কা বড় গরি কঅ না। রসুলে পাকে কি কইয়্যে? হারাম। আল্লাহর রসুলে কি কইয়্যে? হারাম। এল্লাই যে ব্যক্তি বিরানির ডেক ফাগাইয়্যে, ভাত এগুনঅ হারাম। এক্কা বড় গরি কঅ। যুদি খেলার নিয়তে বিরানির ডেক ফাগাইয়্যে, ভাত তো এনে হালাল, কিন্তু খেলার নিয়তে এগুন কি অই যাইবো গই? হারাম অই যাইবো গই। এনে টিয়া নঅ না, ইবারে 1,000 গো টিয়া দি, টিয়া তো টিয়া হালাল। কিন্তু উবা টিয়া দি দে, আচ্ছা, সামনের মাসে টিয়া 1,000 দিবার টাইমত আর 100 টিয়া বাড়াই দিয়ো। তইলে টিয়া ইবা কি অই গিয়ে গই? এই যে কন নি? সুদ অই গিয়ে। টিয়া দিবার সমত 1,000 লই মিলাইয়েরে আর 100 টিয়া কি গরি দিয়ো? বাড়াই দিয়ো। ইয়া হালাল ইবা কি অই গিয়ে গই? হারাম অই গিয়ে গই। আল্লাহ এগুন আঁরারে বুঝিবার তৌফিক দান গরক। তইলে আইয়ন, এহন মূল কথাত আইয়ন। বাস, ইয়ান প্রাথমিক বিষয়, যিয়ান বর্তমান চলমান অবস্থা আছে, যিয়ান চোগে দেক্কি, ইয়ান নঅ কই আর নঅ ফাইল্লাম দে। ইয়ান হইতে বাইদ্য অই গেলাম গই দে। কারণ মুসলমানর ফোয়া অলে যুদি উগ্গা খ্রিস্টানরে যুদি বাফ বাফ গরের, ইহুদিরে বাফ বাফ গরের, ফিলিস্তিনরে মারিবার লাই যেই আর্জেন্টিনা, ব্রাজিলে হই দে ডোনাল্ড ট্রাম্পরে, মারো, মুসলমানরে মারো, যা লাগে আমরা দিব। আইচ্ছা হন নি, কেউ পেপার পত্রিকা ন দেখাই দেক্যি? মারো, নক্ষত্র, আসমানের নক্ষত্র। কেউ সাহাবায়ে কেরামর লই বড় কথা কইলে ইমান যাইব গই। রসুল পাকর লগে কিনি করি মস্কারি গইলে, ইহানাতুর রসুল কুফরুন, বে কাফের অই যাইব গই। নুরুন নবীর লগে কিনি করি মস্কারি করলে কি অই যাইব? ডাইরেক্ট কাফের, ইমান যাইব গই। ইয়াল্লা, হদুয়া মলই, এত অত রাজাকারি আইস্যে দে। আঁর নবীরে কদে সিক্স প্যাক। ইমান আছে না গেই গই? সিক্স প্যাক বলে। মা খদিজারে ডাকে দে ভার্জিন, ইন্ট্যাক্ট নাই, নাউজুবিল্লাহ ক। ইমান আছে না গেই গই? গেই গই। যারা আল্লাহর আরশত্তুন আল্লায় সালাম দিয়ে, ইবার নাম মা খদিজাতুল কুবরা রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহা। সালাতুন ইয়া জিন্দগি এক রাহ এক ঘর হ্যায়, এক না এক দিন বদলনা পড়েগা। মৌত জব তুঝকো আওয়াজ দেগি, মৌত জব তুঝকো আওয়াজ দেগি, ঘর সে বাহর নিকলনা পড়েগা। সালাতুন ইয়া कर ले ईमां से दिल की सफाई, छोड़ दे, छोड़ दे तू बुराई। कर ले ईमां से दिल की सफाई, छोड़ दे, छोड़ दे तू बुराई। वक्त बाकी है, अभी संभल जा, वरना दोज़ख में जलना पड़ेगा। सलातुन या আল্লায় আঁরারে কবুল গরক। খবর। আসসালাতু আসসালামু আলাইকা সাইয়্যিদি ইয়া রাসূলুল্লাহ। উনার নবী শান্তি অদে সালামি বেনু। অইসে কন না। ধন ন সার, দৌলত ন তার, সম্পদ ন সার, নবীর, নুরুন নবীর মহব্বত ইন আছে নি এন সার দে। আনতা মাআ মান আহবাবতা। মহব্বত আছে নি এন সার দে। আইয়ন ভাই অল, মুরব্বি অল, ওয়াইসুল করনী রদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু সালাম দিয়া, আবার ঘরত্তু সালামর উত্তর দের, "ওয়ালাইকুমুস সালাম, আহলান সাহলান" কইর ঘরর দরজা খুলি দিল দে মা আয়েশা সিদ্দিকা রদিয়াল্লাহু তাআলা আনহা। উচ্চ স্বরে বলুন সুবহান। "ও ফুত, তুই তো আরেকবার আইস্যিলি।" "অয় মা, আঁই আরেকবার আইস্যি। হাঁ, আঁর রসুল কডে ইয়ান কইলে আঁই খুশি অই যাইয়ুম গই।" "ও ফুত, কি কইতাম, কিছুক্ষণ আগে না নুরুন নবী ঘর মোবারকত্তুন বার অই গিয়ে গই।" তইলে উগ্গোয়া ফরিক্ষা চলের না? এক্কান বড় গরি হ। عاشق ان کا ایسا بنو، جیسے حضرت ویس قرنی بنے، جیسے حضرت ویس قرنی بنے۔ پیارے نبی ایک دانت پر وہ 32 گھرانہ بھول گئے، آہا بھول گئے، عشق نبی دل میں، عشق نبی دل میں، کیا رسول خدا کو بھول گئے، آہا بھول گئے، صلاۃ یا۔ یاد نہیں کیا بھول گئے تم حضرت بلال کی او اذان رے، حضرت بلال کی او اذان، آیا آجا میں جب نام نبی، آیا آجا میں جب ان کے گر کے مر جانا بھول گئے، آہا بھول گئے، صلاۃ یا۔ ওরে ভাই অল, মুরব্বি অল, শুনো, ওয়াইসুল করনী রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু দুইবার গেইয়্যে। মা আয়েশা সিদ্দিকা রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহা, "ও ফুত, তুঁই তো আরেকবার আইস্যিলা, এহন আনা নুরুন নবী কিছুক্ষণ আগে ঘর মোবারকত্তুন বার অই গিয়ে গই।" তইলে উগ্গোয়া বড় ফরিক্ষা চলের না? এক্কান বড় গরি হঅ না। ফরিক্ষা চলের। ও মা, মাইনতাম ন। নুরুন নবী হডে হঅন ফরিব। محبت کملی والے سے وہ جذبہ ہے سنو لوگو، یہ جس من میں سما جائے وہ من میلا نہیں ہوتا، محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا۔ আহা, সুবহানাল্লাহ। নুরুন নবী লই সাজাই দে দুনিয়া ইয়ান। زمیں میلی نہیں ہوتی، زمن میلا نہیں ہوتا، محمد کے غلاموں کا کفن میں۔ زمیں میلی نہیں ہوتی، زمن میلا نہیں ہوتا، محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہو۔ ہائے، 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 ہائے۔ جو نام مصطفیٰ چومے، نہیں دکھتی کبھی آنکھیں۔ جو نام مصطفیٰ چومے، نہیں دکھتی کبھی آنکھیں۔ پہن لے پیار جو ان کا بدن میلا نہیں ہوتا، محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہو۔ হায়, হায়, হায়। নুরুন্নবি যেঁইত্তে দুনিয়াত্তুন ফরদা মুবারক অইয়ে, চোখ মুবারক বন্ধ গইল্যো। হযরত উমর রাদিয়াল্লাহু আনহু, আঁর নবির জানাজা হনে ফরাইবো? সিদ্দিক আকবরে হদ্দে, তুঁই কি শুরু গইল্যা? অ উমর, তুঁই কি বুলি গরিয়ো না? ওয়াদ দুয়াউ লিহাযাল মাইয়্যিত। মানুষ মরি গেলে মঅতাল্লাই দুয়া গরে, আর আঁর নবি তঅ মাসুম। আঁর নবি, নবির কি জানাজা? তো কেন গইত্যাম? میں نازاں تو نہیں فن پر، مگر ناصر یہ دعویٰ ہے، ثنائے مصطفیٰ کرنے۔ নুরুন্নবির ফশংসা গর, ইয়ান তোঁয়ার লাই বড় জানাজা অই যাইবো গই। আঁর নবির সানাহানি বর্ণনা গর গই, ইয়ান অইলদে বড় জানাজা। ثنائے مصطفیٰ کرنے سے فن میلا نہیں ہوتا، محمد کے غلاموں کا کفن مے۔ হায়, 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 হায়। ওয়াইসুল করনীর খোরাক। ফাগল অই গিয়ে গই নুরুন্নবিরে চাইবাল্লাই। অয় না? আইজ্যো দেইক্যে না? হবর গেইয়্যে। দিন যার রাইত যার, দিন যার রাইত যার, দিন যার রাইত যার, আঁর নুরুন্নবি আইবার হনো হবর। 3 দিন 3 রাইত গেইয়ে গই। মা আয়েশা সিদ্দিকারে হদে, আঁর নবি হডে? হদে, অ ফুত, এইল্যা ঘটনা ত আর ন ঘটে। তুঁই আইলে নুরুন্নবি যার গই, আঁই ন বুঝির। আবার মদিনার অলিতে গলিতে খুঁজাখুঁজি শুরু করলেন ওয়াইসুল করনী। আবার বাড়িতে আই গিয়ে গই। অ মা, আঁই আস্যি। নিশ্চয়ই অ ফুত এবার নুরুন্নবিরে দেইক্যো, নিশ্চয় আল্লাহর নবীকে এবার দেখেছো। ওরে মা, আমি দয়াল নবীকে দেখি নাই। তো ফুত আরো 2-4 দিন থাকতি, আরো 1 সপ্তাহ থাই যাইতে, আরো 1 সপ্তাহ থাকতে, চলে আসছ কেন? হদে, তোমার মহব্বতে। তুই মার মহব্বতে আই গিয়ে বুঝি। মায়ে হদে, "ও বারি তাআলা, আমার ছেলে বলে আমার মহব্বতে চলে এসেছে, ইমামুল আম্বিয়াকে না দেখে। আমি মা দোয়া করতেছি, সময়ে আমি কবরে চলে যাব, আমার ছেলে যেন ঘুমে চেতনে নুরুন নবীকে দেখে।" কুন দোয়া গরর দে গানে? বেজাল আছে না? وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. ঠিক না? إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. মা বাবার কথা কঅ। আইয়্যো ভাই অল, মুরুব্বি অল, ইয়া খবর অইয়্যে, দেইক্যে না? এই যে দেইক্যে না? ন দেখে, আই গিয়ে গই। দেদে ঘুইত্যে ঘুইত্যে আঁর নুরুন্নবি, মাও বাঁচি আছে, নুরুন্নবি এখনো মদিনাত আছে। অ মা, ইবা তিনবারর ফালা। এবার যুদি ইমামুল আম্বিয়া আঁরে দেখা নঅ দে, আঁই আর যাইতাম নঅ। নিশ্চয়ই হনো হেকমত আছে। তিনবার, তিনবার যে কুনু এক্কান ঘটনা ঘটে। ইমামুল আম্বিয়া যদি আমাকে দেখা না দেয়, তাহলে আমি আর যাব না। মা, এক্কানা এজাজত দঅ। অ ফুত, এবার ত আঁই নরম অই গেই গই, একদম দুর্বল অই গেই গই, তোঁয়ার বইন যিবা আছিল অসুস্থ অই গেই গই, আরো অসুস্থ অই গেই গই, হন অবস্থা গরি তেরি। শেষ ফর্যায়ে মায়ে দুয়া গরি দিলো, ফুত যঅ, আল্লাহর শঅরত নুরুন্নবিরে চাই আইয়্যো, আমি মার একটা সালাম দয়াল নবিকে ফোঁছাই দিবে। উচ্চস্বরে বলুন, সুবহানাল্লাহ। বড় গরি কঅ না। আহা। گلوں کو چوم لیتے ہیں سحر نم شبنمی قطرے، زباں میلی نہیں ہوتی، چمن میلا نہیں ہوتا۔ محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہو۔ আশেকে রসুল অইলে কাফনর হিসাব নঅ, আল্লায় জান্নাতি হঅর দিয়েরে তোঁয়ারে বেড়াই ফেলে। এক্কান বড় গরি কঅ না। زمیں میلی نہیں ہوتی، زمن میلا نہیں ہوتا، محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا۔ সুবহানাল্লাহ। আল্লায় এগুন গোটা জগত্তান সাজাই দে আঁর নুরুন নবীল্লাই। ওবা ঠিক নি? কিয়ামত ইয়ানো সাজাইবো দে নুরুন নবীল্লাই। বড় গরি কঅ। আহা। عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، دیکھنی ہے حشر میں، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ۔ সমস্ত নবী অঅলর এদিনে সর্দারি গরিবো দে আঁর নবী ইমামুল আম্বিয়া। عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی۔ بولو، دیکھنی ہے حشر میں، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ۔ আঁর নবীর খুশবু, নাতে রসুল বইল্যে মরা কলব জিন্দা অয়। মদিনার রসুলর ঝলক আয়। বড় গরি কঅ। لا و رب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا، بٹتی ہے کونین میں، بٹتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی۔ সুবহানাল্লাহ। নিয়ামত আই গেইয়্যে, এ মাদ্রাসা ইয়ান কবুল অইয়্যে, আল্লায় ইয়ানর ইজ্জত যেন কিয়ামত পর্যন্ত বহাল থাকে মতো আল্লায় তৌফিক দান গরো। এক্কান বড় গরি কঅ। আহা। ہم بھکاری وہ کریم، ان کا خدا ان سے فزوں، اور نہ کہنا نہیں، اور نہ کہنا نہیں عادت رسول اللہ کی۔ سبحان اللہ۔ اور نہ کہنا نہیں عادت رسول اللہ کی۔ عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی۔ আল্লায় আঁরারে আশেকে রসুল হিসেবে কবুল গরো। আহা, আইয়ন ভাইঅল মুরব্বিঅল, তবুও ওয়াইসুল করনীর কথা কইলাম দে, কনো ইতিহাসবিদ, কনো আলেমঅল, মুহাক্কিক বিয়ানিঅলে ওই কথা বলে নাই, ওয়াইসুল করনী এবাদত করতে করতে এবাদতর পাহাড় পড়ে গেছে, এই কথা বলে নাই। ওয়াইসুল করনীকে জিজ্ঞাসা করলো, "ও ওয়াইসুল করনী, তুমি আল্লাহর নবীর এত কাছে কিভাবে গেলে?" ওয়াইসুল করনীর জবানে পাকে উত্তর দিতেছে, আমি জানের থেকে নুরুন নবীকে বেশি ভালোবাসি, আমার জান নুরুন নবীর কদমে কোরবান। খবর গেইয়্যে। ও ফুজো, আল্লাহ শোর দিবে তিনবারের ফালা, যঅ। আহা। যার ফা মুবারক ফুলিয়েরে লক্ত ফরের। তার নবীরে বুলিলে না? বিরক্তি আইন না? উন্না মাতার কা? নুয়াইয়ের। نہ کلیم کا تصور، نہ خیال طور سینا، نہ کلیم کا تصور، نہ خیال طور سینا، میرا آرزو ہے محمد، میرے جستجو مدینہ۔ এডে হনে কি হবি, আর এক্কান অন্তর কানেকশন শুধু মদিনার রসুলুল্লাহ। বড় গরি হঅ না। আহা। মদিনা শরীফ যাই ফঁইচ্যে, চেহারা সুরত লাল অই গিয়ই, ফা মুবারক দি লক্ত ফরের, শুধু টার্গেট চোগত, শুধু উগ্গা টার্গেট, ইবা অইলদে নুরুন নবীরে চাইবাল্লাই। হবা, হঅ না। নুরুন নবীরে চাইবাল্লাই, টার্গেট উগ্গা তাই গিয়ই। আহা। ঘরত ধরি একজনরে জিগ্যেস গরের, "অ ভাই, আল্লার ফিয়ারা মাহবুব হডে, নুরুন নবী হডে?" হদ্দে, "এই মাত্র ঘরত গেল।" এই মাত্র ইমামুল আম্বিয়া? তইলে মনত একবার ফুরা ভরসা। দরজা মুবারকত যাই দেখেদ্দে খুশবু বাজের। নুরুন নবীর খুশবু আইয়ের। আসসালাতু আসসালামু আলাইকা সাইয়্যিদি ইয়া রাসূলুল্লাহ। ঘরর ভিতত্তুন সালামর উত্তর আইয়ের, ওয়ালাইকুমুস সালাম, আহলান সাহলান হই ঘরর দরজা খুলি দিল্যে মা আয়েশা সিদ্দিকা রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহা। মা আয়েশা সিদ্দিকা ইবা আরবের গ্রান্ড মুফতি, এলমের সাগর। নুরুন নবী জবানে পাকে হই দিয়ে, অ সাহাবি অল, আমি রসুল যদি নাও থাকি, কোথাও যাই, জটিল এবং কঠিন কোনো মসলার মধ্যে তোমরা যদি লাগি যাও, বাজি যাও, তোমাদের মার থেকে তোমরা ফতোয়া নিতে পারবে। উচ্চস্বরে বলুন। লক্ষ লক্ষ হাদিস সনদ সহ মা আয়েশা সিদ্দিকাত্তে মুখস্থ আছিল বিলে কথা। বড় গরি হঅ না। অ মা, নুরুন নবী নাই শব্দ আন আর ন হইয়্যো। আঁই একে একে হবা। নামাজর কা? এক্কান আঁরার রসুল পাক আছে হইলে আঁই খুশি অইয়্যুম, নাই হইলে আঁই শেষ অই যাইয়্যুম, কি গরিয়্যুম আঁইও হইত ফাইত্তাম ন। কি করব আমিও বলতে পারবো না। মা আয়েশা সিদ্দিকা রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহা, কৌশলী মুফতি। মা আয়েশা সিদ্দিকা শুধু মুহাদ্দিস ন, ইবা মুফতিও। আলাদা জ্ঞান। হদ্দে ইবারে যদি এহন নুরুন নবী নাই বুলি হই, তইলে ইবা কি অই যা গই হোয়া ন যা। ইবা যে কোনো এক্কান অই যাইবো গই। মা আয়েশা সিদ্দিকা রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহা হদ্দে, "ফুত, দুইবার নবী ন দেহ, এবার নবী তোঁয়ারে দেহাইয়্যুম।" অইয়ে হঅ, বুঝিতের কি দে? ইবার সেন্স বুঝিতের কি দে? ওয়াইসুল করনী রাদিয়াল্লাহু তাআলা সেন্স ইয়ান মা আয়েশা সিদ্দিকা রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহা বুঝিতের কি? "অ ফুত, নুরুন নবীরে এবার তোঁয়ারে দেহাইয়্যুম, ঘরত আইয়্যো।" "মা, ঘরত ন যাইয়্যুম, নুরুন নবী হডে আগে হঅ।" "অ ফুত, তইলে তুঁই কিছু ন অইবা বুলি হঅ।" হদ্দে, "আঁই দুয়া হতা হইত ফাইত্তাম ন, আগে রসুল পাক আছে বুলি হঅ।" শেষ পর্যায়ে মা আয়েশা সিদ্দিকা একবার নরম সুর গরিয়েরে হইল, "অ ফুত, তুঁই এনে কদম দিবার আগে না কিছুক্ষণ আগে নুরুন নবী ঘর মুবারক থেকে বের হয়ে গেছে।" দরদ গরি ফরিও ভাই। নাকে মুখে ফানি আই গেইয়ে গই, চোগদি ফানি ঝরের, উগ্গা শব্দ জবানে পাকত্তুন বাইরার, আগিসনি ইয়া রাসূলুল্লাহ। مجھے دشمنو بڑھا ہے جہاں میری قریب، مایوسی ہو کر لگا ہے، مایوسی ہو کر لگا ہے، نہیں دور ہے مدینہ، میرا آرزو ہے محمد، میرے جستجو مدینہ۔ আঁর কিছু লাইগতো ন, ইমামুল আম্বিয়ারে দেখিলে আঁর চোখ ঠান্ডা অই যাইবো। আঁরে গোডা দুনিয়া দি ফেলাইলে আঁই খুশি অইতাম ন। ওয়াইসুল করনির উগ্গা শব্দ, আমাকে গোটা দুনিয়া দিয়ে দিলে আমি খুশি হব না। আঁর চোগর দুনুয়া, দুনুয়া চোগর লাগেদ্দে শুধু নুরুন নবী। আঁর চোগর খোরাক অইলদে, দিলর খোরাক অইলদে ইমামুল আম্বিয়া। বড় গরি হঅ। ধরিয়েরে মা আয়েশা সিদ্দিকার ঘর মুবারক, আঁর নবীর ঘরত ঢুকাইয়ে। মা আয়েশা সিদ্দিকা রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহা ইসমে আজম ফরের। কি আজম? ইসমে আজম। কি দিয়ে? ও শতাইশে। অ মা, আঁর রসুল হডে? আঁর নুরুন নবীরে দেহঅ। অ ফুত, আইবো। যতদিন নুরুন নবী ঘরত ন আইবো, এতদিন তোঁয়ার হাওয়া দাওয়া, মহব্বত, বেগ্গুনর দায়িত্ব আঁই আয়েশা সিদ্দিকা লইলাম। এক্কান বড় গরি হঅ না। তুঁই আর হতাশ ন অইয়্যো। মা আয়েশা সিদ্দিকা মনে মনে ভাবেদ্দে, আঁর রসুলর ফাগল অগল, আঁর নবীর ফাগল এগুন ফেলাই ফেলাই কেনে আঁর নবী বিয়াস্ত যাইবো? ভাবেদ্দে মা আয়েশা সিদ্দিকা, হত রসুলর আশেক ফার জঙ্গলে ফরি লইয়ে, ভাবেদ্দে। অফেক্কা গরের, দিন যার, লাইত যার, দিন যার, লাইত যার, দিন যার, লাইত যার, দিন যার, লাইত যার। 3 দিন, 3 লাইত গেইয়ে গই। নুরুন নবী আইবার হনঅ খবর। তই ওয়াইসুল করনী রদিয়াল্লাহু জিগ্যেস গরের, "অ মা, অনর জবানত হইলা দে নবী দেহাইবা বুলি, নুরুন নবী হডে?" আমার একটা বুড়া মা আমি পাহাড়ের কান্দার মধ্যে রেখে এসেছি। মার হতা কিয়াল ফরের, নুরুন নবীরে চাইবাল্লাই কিয়াল ফরের, আঁর নবীর গ্যারান্টি ইয়ান অনত্তে দিয়া ফরিবো। মা আয়েশা সিদ্দিকা হদ্দে, তোঁয়ার গ্যারান্টি দিয়ুম দে ন, তোঁয়ার জিম্মাদারি লই দে। তোঁয়ার জিম্মাদারি লই। হঅ, জিম্মাদারি লইলে আঁই যাইত ফারির। আঁর উগ্গুয়া সালাম আঁই ইমামুল আম্বিয়ার ঘরর দরজাত দিয়েরে যাইর গই। আশা গরি আঁত্তে আর জীবনত মদিনা আ যাইতো ন। আশা গরি জীবনত আঁত্তে আর মদিনা আইয়ন যাইতো ন। আঁই ইবা আখেরি উগ্গুয়া সালাম আঁর নবীরে দিয়েরে যাইর গই। নিশ্চয় আঁর নবীত্তে জানা, আল্লাহ, আল্লাহর রসুলে ভালা জানে। আল্লাহু রসুলুহু আলাম। ভালা, আঁই যাইর গই। গিয়ে গই। এনে মাইল 1.5 মাইল ন যায়, ইমামুল আম্বিয়া ঘর মোবারকত হাজির। এসে বড় গরি হঅ না। ইবা আইজো মাইল 1.5 মাইল, ইমামুল আম্বিয়া নুরুন নবী হাজির। মা আয়েশা সিদ্দিকা রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহা স্তব্ধ অইল। জ্ঞানের ভান্ডার ন, ন বা? জ্ঞানের ভান্ডার। আঁর নবী আইস্যে, আল্লাহর নবী ঘর মোবারক ঢুকিয়েরে সালাম দের। আহা, ঘরত কি দের? মা আয়েশা সিদ্দিকা নুরুন নবীরে সালাম দিল। কিন্তু অইন্য দিনত্তুন আলাদা অবস্থা অই গেইয়ে গই মা আয়েশা সিদ্দিকাত্তে। আঁর নবী তাবাসসুম, মুচকি আঁসি দিয়েরে ফুছার লর, ও আয়েশা, তুঁই এক্কানা ভার মিক্কা অইলা অইয়ো, গম্ভীর মিক্কা এক্কা অইলা অইয়ো? ইয়া রাসূলাল্লাহ, আজিয়া 3 দিন 3 রাইত গেইয়ে গই, উগ্গুয়া মানুষ ইয়ামনত্তুন আইয়েদ্দে, যার নাম ওয়াইসুল করনী। মানুষটা ঘরে আসে, ইমামুল আম্বিয়া ঘর থেকে বের হয়ে যায়। মানুষ্যুয়া ঘরত আইয়ে, নুরুন নবী ঘরত্তুন। আঁই কি কারণান জানিত তেরগুম না? আঁই কারণান কি জানিত তেরগুম না? আশা গরি আল্লাহর নবী আঁরে সুন্দর এক্কান উত্তর দিয়েরে আঁই মা আয়েশার অন্তরগান ঠান্ডা গরিবো। এক্কান বড় গরি হঅ না। সঙ্গে সঙ্গে উত্তর দিয়া শুরু গইল্লো। আঁর নবী এক্কান স্বাভাবিক উত্তর দিল। আঁই নবীর দরবারত হত মানুষ আইবো, হত মানুষ। এব্বে স্বাভাবিক উত্তর। আমি রসুলের দরবারে কত মানুষ আসবে, কত মানুষ যাবে। ইয়ান মা আয়েশা সিদ্দিকা রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহার মনঃপূত ন অয়, নিশ্চয় নুরুন নবীর ভিতর আরো কিছু থাই গেইয়ে গই। তে মা আয়েশা সিদ্দিকা রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহা জবানে পাক উগ্গুয়া কৌশল অবলম্বন গইল্লো। আহা, নিশ্চয় ইয়ামনত্তুন যে মানুষ্যুয়া ওয়াইসুল করনী বিলগর আইয়ে, আঁই মা আয়েশার মনে অদ্দে মানুষ্যুয়া এত সুবিধার ন। নইলে ইমামুল আম্বিয়া ইবার লয় দেহা কেনে ন গইত্তো? লাইর্গে না? এসে হঅ না। লারা দিয়ে। সঙ্গে সঙ্গে মানুষ যিবা আইয়ে ইবা তো মনে অদ্দে সুবিধা ন ফাল্লা। নইলে কেন নুরুন নবী ইবার লয় দেহা ন গইত্তো। শুধু শব্দ মোবারক জবানদি ইয়ান বাইর অনর দের। আল্লাহর পেয়ারা মাহবুব নবীর চেহারা মোবারক ইয়ান আনারের মতো লাল হয়ে গেল, লাল অই গেইয়ে গই। আয়েশা, তুমি কি বললে? আয়েশা, তুমি কি বললে? ওয়াইসুল করনী সুবিধা ন, এই কথা তুমি কি বললে? إني أرى ما لا ترون وأسمع ما لا تسمعون. আয়েশা, আমি যেটা দেখি, পৃথিবীর কোনো মানুষ সেটা দেখে না। ওয়াইসুল করনী যেদিন ঘর থেকে মদিনার উদ্দেশ্যে বার হলো, সেদিন আমি রসুলের খবর হয়েছে তাই ন, গোটা মদিনা শরীফ আগাগোড়া খবর হয়ে গেছে। এই ফাগলা আইয়ের, আশেকে রসুল ইবা, এন বাবা আঁই নবীরে যদি কোনোদিন চোখে ফেইস টু ফেইস দেখতো, এমন ভাবে জড়িয়ে ধরতো ইয়া রাসূলাল্লাহ বলে, ভিতরের শরীরের গোর্দা কলিজা বের হয়ে মদিনার জমিনে পড়ে থাকতো। আল্লাহু আকবার। সঙ্গে আয়েশা শুনো, আঁই নবীরে যদি ফেইস টু ফেইস দেইক্তো, ওয়াইসুল করনীর কলিজা গুর্দা ছিঁড়িয়েরে বাআরে মদিনা শরীফ ফরি থাইক্তো। কিন্তু ইবার মায়ে হইয়েদে, অ ফুত, তুঁই নুরুন নবীরে চাইবা আর আইবা। এই যখন নি চাইয়েরে, তো মা তো আইবার অপেক্ষায়, তো আই যাইবো গই। তহন ইবার বুড়া মারে হন জোয়াব দিতাম? ইবার বুড়া মারে, তে হডে দুনিয়াত্তুন শাহাদত যাইতো গই, কোরবান দিবে তো জানিয়ে না, আঁই নবীরে দেইলে ছিঁড়ি ছিঁড়ি ফরি যাইতো গই। অথচ হনঅ দিন ফেইস টু ফেইস নুরুন নবীর দেহা, কিন্তু নুরুন নবীর জুব্বা মোবারক দি ফেলাদ্দে হারে? হারে দেদ্দে? হযরত ওমর রদিয়াল্লাহ, হযরত আলী রদিয়াল্লাহ, দুনোজন। অবা, من لقيه منكم فليستغفر لكم. ওয়াইসুল করনীরে তোয়াই লইয়েরে জুব্বা মোবারক ইবা আতে আতে দিবা, আঁর গুনাগার উম্মতর গুনাহ মাফ চাই লইবা। হযরত ওমর হদ্দে, শয়নে স্বপনে ঘুমে চেতনে। হযরত আলী হদ্দে, 10 বছরকে কলমা ফরকি দে আঁই। কাবাত জর্ম আঁর, গোডা নুরুন নবীরে চিনার মতো চিন্নি দে আঁই। জুব্বা ইবা আঁরে এনা দিবো, ইবা হডে ওয়াইসুল করনীরে দি ফেলার দে। ইয়া রাসূলুল্লাহ, ইবা হন? হদ্দে ইবা আঁই নবী সুরত হই দির ইবা কেন, তোঁয়ারা যাইয়েরে বুঝিত ফারিবা দে ইবা কেন। বড় গরি হ। একজন ইমামুল মুসলিমিন হযরত উমর রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু, আর একজন মাওলা আলী শেরে খোদা আলী কাররামাল্লাহু ওয়াজহাহুল করিম। দুনোজন যাইয়েরে ধরি ফেলাইয়ে, ফাই ফেলাইয়ে। অনর নাম না ওয়াইসুল করনী? হদ্দে অয়। জুব্বা মুবারক ইমামুল আম্বিয়া অনরে কে দি ফেলাইল? অনে তো কোনোদিন নবীর বরগোত ন বইলা, চোগেও ন দেইলা, যুদ্ধত ন গেলা। আঁরা জান দি প্রাণ দি শয়নে স্বপনে ঘুমে চেতনে 24 ঘন্টা আমরা রসুল পাকের সঙ্গে ছিলাম। আঁরারে ন দি অনরে জুব্বা ইবা দি ফেলাইল কিল্লাই? তো জুব্বা মোবারক ইবার ভিতর কি? এখন লইক্ষ্য সইল দিবে। রসুল পাকের জুব্বা মোবারক ইবাত আছিল কি? মা আয়েশা সিদ্দিকা রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহা কদ্দে, হদ্দে নুরুন নবী যে ওয়াইসুল করনীরে জুব্বা মোবারক যিবা দি ফেলাইয়ে, ইবা একদিন আঁর শরীলে তাঁই লাগাই দি। বড় গরি ক। মা আয়েশা সিদ্দিকা কদ্দে, আঁই ফিন্দি একদিন। ইবা ফিন্দি ইবার ভিতর যেত্তে গলই গেই, দেই দে আগাগোড়া পৃথিবীর এই মাথা অইতে এই মাথা আগাগোড়া চোগে দেখির। আগাগোড়া কুল কায়েনাত আঁই চোগে দেখির। মা ফাতেমা রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহা কদ্দে, আব্বা রসুলর জুব্বা মুবারক ইবা আঁই একদিন ফরগি। সুবহানাল্লাহ। ইবা যেত্তে ফরগি, আঁর আব্বা রসুল হন জান্নাতত থাইবো, আঁই জান্নাত ইয়ান চোগে দেক্কি। জুব্বা ইবার ভিতর দি। তো ইবার মইধ্যে বড় নিয়ামত থাই গেইয়ে গই। জুব্বা মুবারক ইবাত বউত কিছু আছে। ইবা নবুয়তর রসুলর জুব্বা মুবারক। ইবার মোজেজা বেয়াগ্গুনে এডে গলই লই। ওয়াইসুল করনী রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু কদ্দে, আলী রাদিয়াল্লাহু, উমর রাদিয়াল্লাহু কদ্দে, জুব্বা মুবারক ইবা নুরুন নবী অনরে দিয়ে দে। হদ্দে আঁই জুব্বা দি কিত্তাম? এই চ। হযরত উমর রাদিয়াল্লাহু কদ্দে ইবা লই এন্ডে যুদ্ধ চলের। জুব্বা মুবারক ইবা লই বেলাই মদিনা শরীফ যুদ্ধ চলের, আর ইবা হদ্দে আঁই জুব্বা কিত্তাম? জুব্বার কি প্রয়োজন? তার মানে, হদ্দে আমি জুব্বা নয়, জুব্বাওয়ালাকে খুঁজতেছি। জুব্বা মুবারক তোয়াই দে ন, জুব্বাওয়ালারে তোয়াই দে। বড় গরি ক। আহা। হযরত আলী রাদিয়াল্লাহু কদ্দে, অনরে আল্লাহর নবী এত পছন্দ কে গরিলো? ওয়াইসুল করনী রাদিয়াল্লাহু কদ্দে, অনরে নুরুন নবী পছন্দ কে গরিলো? হদ্দে আল্লাহর নবী কিল্লাই পছন্দ গরিল কেনে রসুলে পাকে জানে। কিন্তু আঁই জানর তুন নুরুন নবীরে ভালোবাসি। জান কোরবান নুরুন নবীর লাই। তই হযরত আলী রাদিয়াল্লাহু আনহুরে জিগ্যেস গরের দে, অনে তো পাক পঞ্জতনত একজন। রসুলর পাক পঞ্জতনত আলী একজন। রসুলে পাক, ফাতেমা, আলী, হাসান আর হোসাইন রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহুমা। ঠিক নে? হঅ না। ও আলী, আপনি কি রসুল পাককে চোখে দেখেছেন? এই চ, হারে ফুছার লর। ও আলী, আল্লাহর নবীরে দেইক্কো না? ইবা কদ্দে হাল্লই কি কছ? আঁই রসুলর রক্ত, পাক পঞ্জতনত একজন। আল্লাহর নবী, কাবা শরীফত জন্মগ্রহণ গরগি দে, থালত রাখিয়েরে নুরুন নবী জমজমর ফানি দি আঁই আলীরে গোসল দিয়ে। আবু তালেবে জিগ্যেস গরেদ্দে, হযরত আলীর আব্বাজান, তুঁই আঁর ফোয়া আলীরে গোসল দিতা লাইগ্গো দে? হদ্দে আলীরে আঁই নবীয়ে গোসল দির, আমি রসুল যেদিন দুনিয়ার থেকে চলে যাব, হযরত আলী আমাকে গোসল দিবে। তইলে হইলে জানার মতো জানের, হইলে চিনার মতো চিনের। চিন্তা গরো। বড় গরি সুবহানাল্লাহ ন হইলে। তইলে ল। আঁই চিন্নি, হদ্দে তুঁই চিন্নি, এই বেগে খেয়াল গরো, আখেরি, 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 আখেরি। মুদা মারি দি। আলী, তুঁই যেত্তে নুরুন নবীরে চিন্নো বিলি হর, অয় নে? হদ্দে অয়। অই উমর রাদিয়াল্লাহ, তুঁইও চিন্নো? হদ্দে অয়। হদ্দে অনরা ঢাগত আছিলে দে ন, নবীর হাঁছে হাঁছে লাগাইন্যা আছিলে? হদ্দে অয়। হদ্দে আল্লাহর নবীর দাড়ি মোবারক কয়টা সাদা অইয়ে, চুল মোবারক কয়টা সাদা অইয়ে, মোহরে নবুয়ত ইবা, ওই আঁরার ইয়ে মেরুদণ্ড হরি, হন মেরুদণ্ডর আঁড্ডির ভিতরে ঢুকাইয়ে, মোহরে নবুয়ত ইবা কি রকম আছিল, এডের মইধ্যে কি লেখাইন্যা আছিল, আল্লাহর নবীর জোগল মোবারক লাগাইন্যা আছিল, না ফাঁকা আছিল? আর হ চাই, বড় গরি হ। হত্তর ফরীক্ষাত ফেলাইয়ে চ, ওয়াইসুল করনী রাদিয়াল্লাহ। নুরুন নবীর হঅন চুল মুবারক ফাইক্কে, সাদা অইয়ে হ। ইতারা হদ্দে আঁরা তো চুল গইনতাম ন চাই। ওয়াইসুল করনী রাদিয়াল্লাহ হদ্দে আল্লাহর নবীর 20-ত্তে 21 খান চুল মোবারক কি অইয়ে? সাদা অইয়ে, 11 আনর উদ্দি আল্লাহর নবীর দাড়ি মোবারক সাদা অইয়ে, মোহরে নবুয়ত ইবা হইল্যা আছিল, ইবার উদ্দি কলমা লেখাইন্যা আছিল। এইভাবে যেত্তে বর্ণনা দিয়া শুরু গইল্লো ওয়াইসুল করনী, অথচ হনোদিন ফেইস টু ফেইস নুরুন নবীর লই দেখা ন অয়। ওয়াইসুল করনীর এই বর্ণনা শুনে হযরত উমর আশ্চর্য হয়ে গেল। অবু কোনোদিন ফেইস টু ফেইস রসুল পাকর লই সাক্ষাৎ হয় নাই। যেভাবে বর্ণনা দিচ্ছে, মনে হয় আল্লাহর নবীকে দেখে দেখে দাড়ি মোবারকগুলো গনতেছে। আশেকর লাই নুরুন নবী দূরে ন। আশেকর লাই নুরুন নবী হাঁছে আই যাগই। ইয়াতাকাররাবুল আবদু বিন নাওয়াফিল, যে ব্যক্তি অতিরিক্ত নফল ইবাদত গরে, ইতে আল্লাহর হাঁছে যাইগই। অবা কও না। আর যিবা আশেকে রসুল অই যাইগই, ইবা নবীর কাছে যাইগই। যিবা রসুলুল্লাহ ফানাফির রসুল অই যাইগই, ইবা নুরুন নবীর, বড় গরি কও না, কাছে যাইগই। তইলে হযরত উমর অক্কদ্দে বুঝিত্তের কি, আঁরা কি আশেক, কত আশেক নুরুন নবীর ফারে ফর্বতে ফরিল অইয়্যে। আজি আলী জিন্নার মাহফিল কবুল। আহলে বাইত ধইন্য। আহলে বাইতর উসিলায় মাহফিল কবুল। ইয়ার লাই মুসলমান কারবালাত ভাগ অই গেইয়ে গই। এজিদি, হঅ না। ইয়ার লাই দাড়ি, টুপি, ফাগরি, মিসওয়াক দেখি সিরে ফল অই ন যাইও। এইল্লে কারবালার জমিনর মুফতি আছিল দে 3000, হাফেজ সাব আছিল দে 7000-অর উফরে, তইলে মোট আছিল দে 10,000, 22,000-অর 10,000 মলই আছিল। এই যে ক, 22,000-অর 10,000 কি আছিল? এজিদি নে হুসাইনি? ন মাতর কা? ইয়ার লাই ফল অই ন যাইও, এঁড়ে জুব্বা ফিন্দি ফিন্দি মলই অকল দুয়া, খল্লি ফিন্দি ফিন্দি আঁড়ে দে। এন মিসওয়াক গরের দে দাঁতর মুড়া আঁড়ি ফেলাইবার টাইম অইয়্যে। তুই মনে গরিবা দে তুই কিচ্ছু না, ইতের ডইক্যে ইমানদার এঁড়ে দুনিয়ার ছাতরিত আর কেউ নাই। এইছে হঅর নি? বুঝিবা দে, ফাগরি বাঁধের দে বাই। ফত্তি অক্তত ইমাম সাব বুলি যারগই, তে ন বুলের। এইল্যা গরি ফাগরি বাঁধের বুলে, নইগেলে আতিক্কে বুলে একদিন ন নিলে, ফুন্দর লুঙ্গি দিয়ে অইলে বাঁধি ফেলাইবো, ফয়োজনে ফরজ যাইবো গই দে। এইছে হঅ। তলার ইয়ান দিয়ে অইলে বাঁধিবার চেষ্টা গরিবো। কিন্তু ন, অহন বেগুন বেশ ধইরগে দে। বেগুন কি? বেশ ধইরগে দে। ওই তবলিগত যত ডাকাইত, চিটিং, গিলটিবাজ, মার্ডার কেসর আসামি, বেগুন তবলিগত গল্লই। এন এন দাড়ি রাইক্যে দে বাংলা ভাইর ডইক্যে, যেন ডিবি পুলিশে ফর্যন্ত তোয়াই ন ফা মত। এইছে হঅর নি? বেয়াগ্গুন এজিদি। ওই নাম দিয়ে দে কি তৌহিদি জনতা, ইবা জনতা ন, ইবে যৌনতা। এইছে হঅন নি, তৌহিদি জনতা। কিয়া, তৌহিদি জনতা কনঅ শব্দ নাই। অইলে মুসলমানত্তুন মোমেন অইবা দে। মুসলমানত্তুন কি অইবা দে? উন্না মাতর কা? মুসলমানত্তুন মোমেন অ। তৌহিদি জনতা নাম দিয়েরে হবরত্তুন লাশ তুলি জ্বালাই ফেলাইয়ে দে ন না? এই মাজার বেয়াগ্গুন, আল্লার অলির মাজার অল ভাইঙ্গে দে তৌহিদি জনতাগুন ন? ঠিক নে? বেয়াগ্গুন এজিদি, বেয়াগ্গুন এজিদি, বেয়াগ্গুন জাহান্নামি। বেয়াগ্গুন এজিদি, বেয়াগ্গুন কি? জাহান্নামি। ইয়ার লাই আঁর নবীয়ে শেষ টাইমর মইধ্যে হই গেইয়ে দে। বনি ইসরাইলর জবানাত ধর্ম বিয়ারি আছিল দে 72গো। এইছে হঅ। বনি ইসরাইলর জবানাত ধর্ম বিয়ারি আছিল দে? আর আঁই নবীর জবানাত ধর্ম বিয়ারি অইবো দে 73গো। ধর্ম বিয়ারি অইবো দে? এড়েত্তুন 72গো কুল্লুহুম ফিন নার, জাহান্নামি। উগ্গা দল যাইবো দে, মা আনা আলাইহি ওয়া আসহাবি। উগ্গা দল জান্নাতি, যে দলত আঁই নবী আছি, আঁর সাহাবায়ে কেরাম আছে, অলাদে রসুল আছে এবং আল্লার ওলি সলেহীন অল আছে। এই দল ইবার নাম অইল দে আহলে সুন্নত ওয়াল জমাত। এই জমাত উগ্গা যাইয়েরে বাঁশখালিত আমাতত মাইনষেরে লিলঅবর দিতো গেইয়ে দে, এঁডে একজনে মহব্বত হদে, আতি ইয়ান বউত দামি অইবো। হদে, অনরাত্তে 2000 কোটি এহন দঅ না, এত্তুন 1000 মারি দিল দে বাই। অইয়ে। ইতে টারিকে দে আতি ইয়ান দামি বুলি, নইলে তো ইতে দি ফেলাইত তো। ইবার লই ইন্টারভিউ দের দে, তুই জদ্দা হঅ না। অইয়ে, সাদা ফাতা কাউ, জদ্দা হঅ, এ জদ্দা আর আদা ফাতাত খিয়াল আল্লাহ, কি অ বাই, আর 1000 পকেটত গলাই ফেলাই দিবে। হত্ত ধর্ম বিয়ারি, তুই চিন্তা কর, সাদা শুকুন। খোদার লানত তার ফুতাইনর উদ্দি। তইলে নুরুন নবীরে সালাম দঅ, ইয়া নবী।